Ауаҩы инаалоз, уи иаарыхшьа здыруаз, абасоуп ишизырҳәо Иван Константин-иԥа Ҭарба ааигәа дыздыруаз зегьы. Хаҭала дуаҩы инаалан, дуаҩы ԥшӡан, уаҩы инаалашьа идыруан, уаҩы иаарыхшьа идыруан, ауаҩы, убри азы мацара ашәҟәыҩҩцәа Урыстәылоума, Қырҭтәылоума, даҽаџьароума, зегьы ауаа абзиақәа иман. Уи иаанаго, ажәытәӡатәи философк иҳәахьеит, аԥсадгьыл уҭахызар, иара бзиа избо ауаа рҳала ҳәа. Избан акәзар, аӷацәа ракәымкәа, бзиа избо ауаа рҳала ҳәа абас иҟаз уаҩын Иван Константин-иԥа Ҭарба. 1921 шықәсазы Очамчыра араион Беслахә ақыҭан диит апоет, апрозаик Иван Константин-иԥа Ҭарба. Иқыҭаҿы аиҵбыратә школ даналга, иҵара иациҵеит Очамчыратәи аԥсуа школ аҿы. Аԥсуа литература насыԥ аман, раԥхьатәи ианышьақәгыла инаркны, иара анцәырҵ инаркны иаҵагылаз Дырмит Гәлиа ивагылоз ауаа иаԥсаз ахьцәырҵуаз, уи акырӡа аҵанакуан. Дырмит ихацәиргаз ҳмилаҭ сахьаркыратә литература раԥхьа иааивагылаз Ҷанба иоума, Лакрба иоума, убас Аҳашба иоума, Дарсалиа, Ӡаӡ Дарсалиа иоума, абарҭ ицәырҵқәаз. Рышьҭахь, асовет аамҭа аныҟала, 20-тәи ашықәсқәа рҽанеиҩыршоз ицәырҵит даҽа абиԥара ҿыцк. Убырҭ дрыҵанакуеит Иван Константин-иԥа Ҭарба. Абхазские литераторы, ученики Гулия, продолжают сегодня его благородное дело, говорит Иван Тарба. Дмитрий Иосифович любил свою родину. Он воспевал дружбу народов. 30-тәи ашықәсқәа раан Иван Ҭарба журналистс аусура далагеит. Усҟан иҭыҵуан араионтә газеҭ «Абольшевик мҩа» ҳәа, уажәы иахьа иахьӡуп «Ерцахә» ҳәа, уажәы хыс измоу агазеҭ. Убра аус иуан, далгеит, абжьаратә школ ибзиаӡаны далгеит, арҿиаратә усурагь напы алаикит, уантәи даауеит Аҟәаҟа. Аҟәаҟа агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аусура далагеит, иҵара инамадан, дҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә институт, усҟан Максим Горки ихьӡ ахын. Қәҿиарала далгон. Иван Константин-иԥа иеиуеиԥшым аамҭақәа раан иеиуеиԥшым аҭыԥҳарақәа рҿы аус иуит. Иван Константин-иԥа 1948 шықәсазы Аҟәатәи арҵаҩратә институт қәҿиарала ихиркәшеит. Қарҭ далгеит ҩышықәсатәи апартиатә школ. Аиашазы, усҟантәи аамҭазы аԥсуа литература амҽхак уиаҟара изладумыз, ҿыц аинылара ианаҿыз аамҭазы ацәаҿ шыҟаз ихатәраз ауаа Баграт Шьынқәба иоума, Қьаазым Агәмаа иоума, Иван Ҭарба иоума, рцәырҵра, Алықьса Џьонуа иоума, Чигоу Џьонуа роума, рцәырҵра акы аҵанакуан ҳмилаҭ литература ԥхьаҟатәи аразҟы, аԥеиԥш аиӷьтәра, аҿиарамҩа иашан анылараҿы. Сыззааиуа, Иван Константин-иԥа Ҭарба ҳаԥсуа поетцәа, апрозаикцәа дуқәа аӡәы ҳәа рыгәҭа дгылоуп. Ҳара са сабиԥара иаҵанакуа ҳанаԥхьоз аԥсуа литература бзиа иаабагәышьон. Ԥшь-класск рҟынӡа ҳаннеи ҳбызшәала, иаҳҿыхын қырҭ бызшәала аҵара ҳшаладыргазгьы, ҳлитература иазааԥсоз аҩымҭа ҿыцқәа акыр аабозар ҳрыԥхьон, ҳаилкаараҿы, ҳцәырҵраҿы, ҳмилаҭ литература абзиабараҿы зыла ицәырҵыз Баграт Шьынқәба, Иван Ҭарба, Ҷыҷыкәа Џьонуа, Алықьса Џьонуа, абас иҟаз рҩымҭақәа ҳара агәра ҳдыргон аԥсуа литература шыҟаз, аԥсуа литература шыҿиоз. Хаҭала Иван Ҭарба аԥсуа милаҭ литератураҿы иџьабаа ду рацәаны иҟоуп. Насгьы изаҳамҳәарызеи, аԥсуаа еснагь ҳаҭыр рзақәын аҭеиҭԥш, анарҳа, амазара, ԥшра-сахьа. Уи акраҵанакуа, ауаҩы дахьцәырҵлакгьы абри иакәын амилаҭ дахаҭарнакуп ҳәа данцәырҵлак акраҵанакуан. Убас иҟаз рганахьала Иван Константин-иԥа Ҭарба анхачаԥа даҩызан, иԥшра-исахьа иҵамшьыцрыз дарбан хаҵаз. 20 шықәса инарыцны Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа Реидгыла хантәаҩыс дыҟан. Уи аамҭазы иеиҵагылаз абиԥара рыԥсҭазаараҿы иааникылоз аҭыԥ акыр иҵаулоуп. Аиаша ԥсаҭала уаҩы дцәажәозар, гәык-ԥсыкала абарҭ еиҵагылаз аҿар рыцхраара, рывагылара, рҩымҭақәа рҭыжьра, рҩымҭақәа реилыргара, уи акәым, акык-ҩбак ашәҟәқәа ҭзыжьхьазгьы СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ралаҵара, аизҿлымҳара иман, дрыдгылон, дрыцхраауан. Сара иахьеиԥш исгәалашәоит, раԥхьаӡа акәын Қьаазым Агәмаа изкыз амонографиа анызҩы, 64 шықәсазы иҭыҵит. Ну, раԥхьатәи смонографиа акәын, уеизгьы-уеизгьы атәыла смырбгозар ҟалон, аха убри уи ус гәахәарыла игәаԥханы, сгәы азҭаҵаны, Руслан, узлагаз аус бзиоуп, убас уцала ҳәа, абри ажәақәа ииҳәаз иахьагьы иԥхаӡа сгәы иҭоуп. Имбаргьы иуан, дыжәхаргьы гәыбӷан шуҭоз, аха ашәҟәыҩҩцәа реидгыла даныҟаз авторитет ду аманы Иван Ҭарба Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла деиҳабуп ҳәа дахьцәырҵлакгьы, Москвоума, Қарҭоума, иахьабалак дахьнеилакгьы, иара аурысшәа представитель иашаҵәҟьаны дахаҭарнакны, имаҭ дахаҭарнакны дубон. 1937 шықәсазы Иван Ҭарба абзиабара иазкны ииҩыз раԥхьатәи иажәеинраала Аԥсны ҟаԥшь ажурнал адаҟьаҿы ианылеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа раан Иван Ҭарба инапы иҵыҵыз иҩымҭақәа рызкын усҟан асовет литература зегьы тема хадас иамаз афашизм иаҿагылан ақәԥара, асовет жәлар иаадырԥшыз афырхаҵара, уи азышәаҳәара. Хымԥада, убри аганахьала аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рџьабаа акыр ирацәан. Иван Константин-иԥа усҟан иаԥиҵаз ажәеинраалақәа абар, Сашьа уҳәару, Ахьча уҳәару, иара убас Аԥсуа ҟама уҳәару, иара убас Дон ахықәан уҳәару. Дон ахықәан лызкуп ахаҵала иҭахаз аԥсуа ԥҳәызба Александр Наӡаӡе, Дон аӡымҩас ҭынч ахықәан ԥсра зқәым гылоуп абаҟа, аҩызцәа ирԥхаз уахәаҭ дырнықәуа, аиааира рыма ицон ԥхьаҟа ҳәа абри ажәеинраала анҭыҵ инаркны иахьагьы аԥхьаҩцәа амоуп еснагь абри ажәеинраала аибашьра иазкыз иажәа нас издышәынҭрада зҳәаз еиԥш Биԥыла ԥҳәызба инаркны абарҭ зегьы рҿы иаарԥшуп асовет жәлар рфырхаҵара, ргәымшәара, ахахәымга иҿагылан ақәԥараҿы ахамеигӡара, аиааира агара. Абри, абарҭ зегьы рҿы аԥсуа жәларгьы хаҭала рџьабаа ду алан, иалахәын, ашәҟәыҩҩцәагьы, иара аибашьраҿы иҟаз Алықьса Џьонуа уҳәару, Ҷыҷыкәа Џьонуа уҳәару, Степан Қәыҷбериа уҳәару, Қьаазым Агәмаа уҳәару, убырҭгьы убра аибашьра аныҟазгьы ирҩыз ажәеинраалақәоу, ашьҭахь иаԥырҵаз уҳәару, зегь рҿы асовет жәлар рфырхаҵара, ҷыдала аԥсуа жәлар, Баграт Шьынқәба иажәеинраалак аҿы иҟоуп ибзиаӡаны, уи аԥсуа жәлар рҵеицәа хазынақәа иеибашьуа зегьы рзы епиграфс ирхаургылар алшоит, Владимир Ҳараз изикыз ажәеинраалаҿы абас иҟоу ацәаҳәақәа ыҟоуп: узлыҵыз аԥсуаа рхаҵара мцабз иоуам уи аҟәых, ажәытәгьы аӷацәа ихыҵәара шҳалшоз ануп аҭоурых ҳәа, абас афырхаҵара агәылган, аԥсуа журналист ахсырз афырхаҵара агәылган иаадырԥшуеит Иван Константин-иԥа иажәеинраалақәа аибашьра атематика иазку. 1948 шықәсазы хаз шәҟәны иҭыҵит Иван Ҭарба ипоезиатә еизга. Уи ашьҭахь изныкымкәа иҭыҵхьеит ажәеинраалақәеи апоемақәеи реизга, аԥсышәала еиԥш, егьырҭ абызшәақәа рахьгьы еиҭаганы. Ипоемақәа роума, иажәеинраалақәа роума, зегьы рҿы аԥсуара аԥхьа игылан, Аԥсни аԥсадгьыли гәык-ԥсыкала ирзыҟаз, ирзышәаҳәоз поет дуун, прозаик дуун. Ипрозатә ҩымҭақәа ракәзаргьы, убас ишьҭихуаз атематика, аамҭа иақәшәаз аԥсуа ԥсҭазаара, аԥсуа жәлар рыԥсҭазаара аҽеиҭанакуаз, усҟан асовет аамҭа аан аидеологиа аҽакала иҟан, убригьы хәыҷык узхьамԥшыр ауамызт, аха убас шакәызгьы аԥсуара гәылҳәо иҟан, убри акраҵанакуан. Нас хаҭала аԥсуаа ирҳәоит, леиба хы иаԥсоуп ҳәа, акыр тәылақәа рахь дныҟәахьан. Индиа уҳәару, Китай, Кореиа уҳәару, Китай уҳәару, Африка, Азиа, Европатәи тәылақәа акыр дныҟәахьан. Убарҭ иныҟәарақәа зегьы акака ирҭон, ибон ауаа рыԥсҭазаара, иаҿирԥшуан иара ижәлар рыԥсҭазаара. Иара ироман Амра ҳара ҳҿы игылоуп ҳинд бызшәала Индиа иҭыҵит, уи акраҵанакуеит. Ус ироманқәа зегьы, иҩымҭақәа зныкымкәа, ҩынтәымкәа ишәҟәқәа, Москва Художественная литература ҩ-томкны иҩымҭақәа ҭыҵхьан. 70-тәи ашықәсқәа раан, уигьы афакт акрыҳәоит. Насгьы иара хаҭала изуҩышьа бзиаз, зынарҳа ҟаз ауаҩы ақәлацәа дырцәарцәаны иман, иаԥсоума ашәҟәыҩҩцәа, аурысцәа роума, ҳәаанырцә роума, иахьабалакгьы иара изкны астатиақәа, иашоуп, иахәҭагәышьоуп, иахьагьы макьанагьы иҟам иара изкны инарҭбаан монографиатә ҟазшьала иԥсҭазаареи ирҿиамҭеи ҭызҵаауа аҩымҭақәа, уи даԥсоижьҭеи акрааҵуеит иара, аха убас шакәугьы, аӡәырҩы еицырдыруа, аԥсҭан ҭыҵгьы еицырдыруа аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, акритикцәа иҩымҭақәа ирыхцәажәахьеит. Тихонов уҳәару, Аркади Первенцев уҳәару, Симонов уҳәару, ирацәаҩны, академик Георги Џьиблаӡе уҳәару, иҩымҭақәа аԥсуаа рахь Бӷажәба, Инал-иԥа, Зыхәба, Ӡиналиа рҩымҭа акыр статиақәа изырхиеит. Амала, еиҭасҳәоит, иҩымҭақәа иҭҵааны уаҩҵас рзааҭгылара, монографиатә ҟазшьала рыҭҵаара даԥсоижьҭеи акрааҵуеит, убри аԥсуа литература, аԥсуа критика аҿаԥхьа иаҳасаб дук акәны ишьҭоуп ҳәа сахәаԥшуеит сара. Уи хымԥада иҟаҵаша иҟалоит, даҽакала зхәыцшьа амаӡам. 1971 шықәсазы ашәҟәыҩҩы ианашьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа. Иахьеиԥш исгәалашәоит, Ҭамшь ашкол санҭаз саауан саб иаҳәшьа Матиа, Хәыҭ Бӷажәба иан, саауан убырҭ, аҩбатәи етажаҿ, аулица усҟан Ҷавҷаваӡе ихьӡахын, убри аҩбатәи етажаҿ ауадақәа рыман, ахԥатәи етаж аҿы зны Иван Константин-иԥа Ҭарба дыҩнан, нас Баграт Шьынқәба дыҩнан. Абарҭ санаалак, арҭ рҩымҭақәа сымдыруаз, абарҭ џьарак избозар ҳәа, наԥшыхәык џьарак избозар ҳәа абалкон аҟны сықәгыланы акраны сыԥшхьан. Абар убриаҟара рыбзиабара ҳалан, убриаҟара ҳрызҿлымҳан. Иван Ҭарба дыруаӡәкуп аԥсуа милаҭтә қәԥара иалагылаз. Уи аганахьала иара еснагь иааирԥшуан агәымшәареи агәаӷьреи. Иван Константин-иԥа патриотк иаҳасаб ала Аԥснытәи АССР, Аԥснытәи аҵара аминистрс даныҟарҵа 53, 54 шықәсақәа раан абри ақырҭуа школқәа ркны аԥсуарахь ианеисуаз аамҭазы акәын. Усҟан даара џьабаа ибеит, ус имариамызт ақырҭцәа ахаԥаны, рымчра ыҟан усҟангьы. Иахаԥаны ианыҟаз аамҭазы аԥсуа школқәа адиректорцәа аԥсуаа зегь, аԥсуааны иԥсахит. Изҭахқәамыз, иззашшқәазгьы ҟалеит. Уи акы, ҩба, обком аҿы дантәаз, секретарс даныҟаз, дымшәа-дмырҳа Архип Мирон-иԥа Лабахәуеи иареи Москва Кремль ЦК ашҟа ашәҟәы ирҩыз амацара, убри ахьӡ ргәаладыршәаӡом, аԥсуа письмоқәа анырҳәо, аԥсуа шәҟәқәа ҳәа абрахь, Москва аиҳабыра рахь ирышьҭоу рыӡбахә анырҳәо, цқьа иргәалашәом, уа ииашаны иҟаз амилаҭ еилахәара, аҭагылазаашьа, ақырҭцәа рымчра ахабабаны ианыҟаз, убарҭ иҟарҵаз аилахәарақәа зегьы аахтны иаҳәоит убри Лабахәуа иара инапы зҵарҩыз ашәҟәаҿы. Убригьы акырӡа аҵанакуан усҟан. Маӡаныҟәгаҩыс дантәаз, ас иаахтны знапаҿы уҟоу аиҳабыра рҿагылара уи акраҵанакуан, абас агәаӷьра иман, апатриотра иман. Иван Ҭарба иаԥиҵеит аԥсуа литература акыр изырбеиаз апоемақәеи ароманқәеи. Иҩымҭақәа рхыдара шьапаҟынӡа аԥсуацәа рҟазшьы, аԥсуара агәылжжуа, изаҟаразаалакгьы џьара идыруа акы убом. Ифырхацәа ирыгу ирыбзоу иаҳҳәап, идыруа ахьӡ ароман. Идыруа уи ароман абри Сталин ихаҭара акульт ианақәӡып ашьҭахь асовет литератураҿы даҽакала иахәаԥшуа иалагеит убри атема, убри атема ауп изызку, аха убри убыс иҟаҵоуп, абра иагәылго Арноу, афырхаҵа хада игхақәагь ыҟоуп, ибзоуроугь ыҟоуп, убыс зегьы аҵәырхшьны акәымкәа, ицәгьагьы дақәыӡбан, ибзиагьы ацәырганы абас дахцәажәоит, абас иааирԥшуеит ифырхацәа. Ари ароман агьы «Сан лыблақәа» ҳәа дзызҳәоу акәӡам, уаҟагьы иаабоит, ан еснагь лыблақәа аиаша, ақьиара, аразра зегьы рхубаало, абас асимволҵак аҵаны иҟаҵоуп. Уа аҟазареи аԥсҭазаареи реимадара атема ауп изызку, аха иага ус акәзаргьы, абни ан лыблақәа, ан лыблақәа уи еснагь аиаша зҳәо, аиаша аазырԥшуа, лыхшаз дыԥҳаума, дԥоума, дзусҭалакгьы, иан лыблақәа анибо, егәыма аҟаҵара игәамԥхо, абзиа дхьанарԥшуа, абас иҟоуп. Егьи ароман «Амра ҳара ҳҿы игылоит» акәзаргьы, убри убыс, убраҟагьы аԥсуа ԥсҭазаара аарԥшуп, ажәытәи аҿатәи абиԥарақәа реимадара, атрадициа ҳаҭыр шақәҵатәу, ишацәхастәым. Абригьы агха-ԥхақәа ажәытәра иаго ыҟазаргь, урҭгьы ашьшьыҳәа инарыхцәажәон, егьирахьы абри абзиа есымша агәаӷь цқьа згәылоу, абни аарԥшра, еиқәырхара, аҿырԥшра, абацәа, абиԥарақәа реимадара аҿы абри акраҵанакуа афилософиатә хшыҩҵак ду аҭан иҟаҵоуп абри. Амра ҳҿы игылоит, насгьы аԥсадгьыл, аԥсадгьыл, дасу иара иԥсадгьыл аҿы иҟны амра гылоушәа ибоит, избанзар убриаҟара аԥсадгьыл зегьы ирыцкуп. Егьирахь аибашьраан ихигаз аџьабаа, ипатриотизм уа иҩуеит, иҟоу акызаҵәык ауп, аԥсадгьыл Аԥсны. Убри амацара иҳәоит, убри аҵыхәтәантәи ииҩыз ажәеинраала аҿы, уасиаҭк аҳасабала ииҩыз ажәеинраалак акраҵанакуеит. Уи иҩымҭақәа зегьы рҿы тематика хаданы иҟан арҿиаҩы иԥсадгьыли иуаажәлари рыԥсҭазаара аарԥшра, сахьаркырала исахьаркны аҳәара, алитературахь аиагара, ахаҿсахьа бзиақәа раԥҵара.